Tuni Pasian hehpihna tawh, i Siam pawlpi, Tuiphum pawlpi ah ung ding thei kai man in na, a masa pen in na, Topa tung lungdam ko ing. A nihna hi bang hun ung pia, i siate khempeuh, upate, pawlpi khempeuh leh, a diak diak in na hi bang kong din theih na ding in na, phulum phul na ding lei khan pe leh cin khan wei te na gen mah bang a. Ung thei Ku Mai ke ko, Ku Mai ke cin ko pawlpi bang. Ina me sa dai man Ku Mai ka tung dang ah lungdam ing. Ka pawlpi a ding a le, pawlpi a thusia thupha ang panpih pen ama zum lam. Tampi tang panpih man a tung ah nakpi takin lungdam ing. America mawtaw hoih kinei zo lai ciang mawtaw sia sia ciang a, ul leng ut ke leng ong mel, ong kithei sak ai Suan Pu, pawlpi a mechanic Suan Pu tung lungdam ing. Ina, tuni nang pai, siate pahtawi ang pai khempeuh tung ah Topa in na tha kin thupha ang ke ta hen. Khai le, i tu tung zo tai man in na, Topa kammal Laisiangtho zahtakna tawh mipi hehpihna tawh ding un la ken ong sim ning. Tuni ngaihsut ding Laisiangtho tang nih, ken ong sim ning in na, tua tawh Topa kammal sung ah lut ni. A masa Late 105 a neu 15 na. Late Laisiangtho 105 a neu 15 na. Ka sathau nilhte sukha kei un. Ka kamsangte tungah siatna bawl kei un, ci hi. Laisiangtho kibang tho de te ken hong sim mai ning. A nihna Timoti Masa. Timoti Masa a lian 5 a neu 17 na. Pawlpi a phatakpi a a ukte, a mantakpi cileng, Pasian thugenna, thuhilhna a hahkatte in, a zah nih zahtakna ngah ding a kilawm in na ciamteh un. I sim khiat Topa kammal tungtawn in na i tan ciat ding Topa thupha ang piaksak ta hen. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Tuni pen, America te zat ngei khat, Pasian nasemte pahtawi ni, ci in na ei zong, ei minih ten zong i zat, bang ci lia, thu hoih, zat suak ni la hoih kha tai man in tuni in na, pawlpi ten zong, na siate uh tawh a sak in na, bang mah Malaysia na leng la sia nong sak pen sia ngen na, kei hi lai mun ah ang ding thei kai man in na, a masa in angtang mahmah ing. Tuai man siate pahtawi ni in na, i vekpi in na, pawlpi mite a kipan siate a ding in na, i ngaihsut ding, tuni thu li om sa ing. Thu khatna, siate pahtawi ni in na, negatively mah, a leh lam ah, tuni in na, i pawlpi ah bel om ken, cileng Laisiangtho ah a om tungtawn in na, siate, Pasian sathau nilhte, i pahtawina, i hih loh ding, a kilawm lo. Khut hi leh zong khe pan cileng, Pasian sathau nilhte, khut hi leh zong a, i sukha lo ding Laisiangtho in na gen hi. De na i sim, Late 105 sung ah, ka sathau nilh cin. Tuai man in na, tuni in na, a min khat in cin, Pasian sathau nilhte pahtawi ni in na. Khat veivei pastor ai ci ciang, siate, sia sia mai ci ciang in na, pawlpi sung pan, a in thei lo ten zong, i bi la. Bang ci lia huam lo ding. Ai tua sang tuni i vekpi in na, Pasian nasemte i cih ciang in na, Pasian sathau nilhte pahtawi ni hi, cin tuni in na, hih Pasian sathau nilhte pen, khut hi leh zong a, i sukha lo ding. A Laisiangtho sung ah ung, Pasian sathau nilh Saul kumpi. Ai zong in na, Pasian deihna bang gamta lo ciang in na, mawh het lo David thah sawm in na David leh lawmte, gal tai lawm tak ciang in na. Saul in thah sawm in, ai ya, David in na thah sawm lo hi. Thah nuam taktak leh, a khuan nei tampi tang a hi. David lawmte bang in na, a nungzuite bang, topa aw, khatvei bek ung dawt sak lecin, hi Saul kumpipa si ding hi cin. Ai ya, David in bang cin, Pasian sathau nilh i khut ngam hetlo ning, ci. Tuai man in na, Pasian sila, Pasian sathau nilhte i pahtawi ni in na, i lungsim ah i phawk ding in na, a um thei hi leh a um kei in na, Pasian sathau nilhte, khut hi leh zong, i sukha lo ding Laisiangtho deihna hi, David mahmah in zong, tua na ci hi. A nihna, i kam tawh, i muk tawh, Pasian sathau nilhte, bang ci dia, a hoih lo lam a i gensiat, i kam panin, i muk panin a i paikhiatsak lo ding, thupi sai. Mosi pen Pasian sathau nilh khat in na, Kush a kici thum lo mi, Israel mi lo khat a tenpih ciang in na, ama i sanggamte mah Aron leh Miriam in, i sanggampa in thum lote tenpih ci in na, bang ci dia, wiphan, pit ten wi. Tua bel man mah hi. Ai zong, Gamlak Vakna 12, a neu 1 panin 2 en suk lehang, Mosi in na thum lo mi a tenpihna ciang pen a mawhsakna taktak pan bang ci pau hiam ci leh, Pasian in na, amah bek tung ah thu hopih thei a hiam, ci in na gen sak, a cihnopna, a midang khat peuhpeuh Pasian hopih thei lo hiam ci in na, na wiphan hi. Kha pek mi, mingte kia ta na, i siate, i siamate a ne sai khat man ma hi. Ai zong i kam panin wiphanna, a kisai lo khat ta ki wiphan hi. Ci lai munah Aron leh Miriam in na. Môsi Khas numei a tenpi tok kisai in na, wiphan hi lo zana. Ama bek Pasian in hopi thei a ma ci zana. A tomin Pasian he ma in na, Miriam tua lai munah na pha ki. Kam panin na wiphanna. Ai zong wiphanna kha hoih, a hoih kha zong a kam panin na. Môsi ma hi na, a mite tan ni bang ai ca tam la ma men. A makaihna, thukhenna bai tong pi tong a zingsang khua vak a kipan nitak dong, an zong ne man lo, a zia ta dong ki thua man lo buai lo ai cha. A sungpa Jethro ong pai tak ciang na. He, ka makpa Môsi, na nasep dan piang ke hi bang to, na zi na ta to hun nom lo, an zong ne man lo, na cidamna thi khai de cha, na nasepna man lo hi. Tua i ciang na 10 a makai khat, 100 makai, 1000 a makai ci bang khan in la. Tua hi leh thupite bek nang sem na, tua leh nang hun nga tua ning hi te ci ciang na, wiphanna hi. Ai Pasian hi wiphanna de hi manin na, thupha pian Môsi zong mang in na, lawhcing na. Management na tampi ta wa zo na tuni dong, leitung in ki zang hi. Wiphanna nam ni om a, Aron leh Miriam te wiphanna pen, Mangte na destructive criticism ci in na, a phiat tabaw wiphan mu ci ko le. Ahi zong in na, hi Jethro wiphanna pen, constructive criticism ci in na, a piu tabaw wiphan mu. Tua man tuni na, hi Siang Baptist pawlpi mi khempeuh, i siate ki cing lo mai. Pasian sathau nilh a hi na, a ne cha zong ni, ahi zong in na, tuning ku thi le a hoih in na, a phiat tabaw to wiphan hi lo zaw in na, a piu tabaw to i siate, i siamate, tuni na, makai to na hoih in na, a panpi in na, Topan bek in thupha ong pe ta hen. Khai le, hi, a khatna veo zong tawm a huai la khawl ke na. A nihna tuni, a diak diak in i bawl, siate pahtawina, i zahna, i sim Lai Siangtho in na. Pasian nasem pawlpi a hoih tak a tuucingte, Pasian kammal ong hilhte, pahtawina a zah nih dong in piak ding kilawm hi ci. Tua i manin na tuni na siate pahtawina i ci pen Lai Siangtho in na la gen ahi manin na pahtawina la ka nam ni om a, khatna Galati a lian 6 a neu 6 na Lai Siangtho in na Pasian kammal ong pulak, ong pekhia i sia siamate khempeuh pen tuni na tute na, ai ke le, Pasian kammal a sang mipiten bang ci wa yam ci le. Pôl in Galati a lian 6 a neu 6 na, Pasian thu a sin, Pasian thu a za ngai, ma ten ta na ka, mite in, a hilhpa, Pasian thu a hilh sia siamanu tung ah, a hoihna a om khempeuh, hom son ta hen. Tua i man tuni na, Pasian kammal ong hom son, i sia siamate, Pasian sathau nilh khempeuh, tuni na, thum mite na, a hoihna khempeuh, ce ma. A hoihna khempeuh, i piak ding, i hop son ding, tuni na. Siate pahtawina kha di, na hoih to. Den gen a, Zangkong ah Sian Baptist ten teng 20 leh teng 5 bang, na hoih to a siate pahtawi hi, lungdamhuai, angtanhuai. Hita ka zong nei, thei zaw na tuni na, den lai te pia na, pawlpi pan ahi zong, numei lam pan ahi zong, mimal khat ciat zong, i siate tuni na, bang ciang na hoih, silawh i pahtawi thei ding, Topan ong pe ta hen. Hi pawlkhat sum i bill to, bang ci zong kan ke na ki cing lo zong mai. Sum lian to, check to hi zo kei zong, tha ne mai lo bi. Kua teng food stamp ma na hiam, i food stamp tung panin zong na hoih a i siate ki pahtawi thei hi. Food stamp a ki sau, a ki cing kei zong, pawlkhat numei naupangte, WIC nga lo ne hiam. I siate na hoih to ki pahtawi thei hi. Tua hi manin na sum bek hi lo in na, na tuam tuam to tuni na. Topa kammal ong pulakte pahtawi ding, Lai Siangtho in na gen ahi manin, tuni na siate pahtawina pen, ngeina ciang in Lai Siangtho in na, hoih hi ci ahi manin na, na hoih, van hoih to i pahtawi thei ding, thupi sai. Ai pawlkhat ten ci ding, nai be wa. Sia ken, check zong ki cing lo. Food stamp zong nga lo, ai ke leh WIC zong nga lo, a lo wih wih a ci te a nen. I vek i a hi thei khat zong gen nen. Pasian sathau nilhte, i kam panin na, pahtawina, phatna, no pa ben pok cing mo, te zo nu cing. Pahtawina i kam. Wai sum i nei lo, i kam zang thei lo mo. Food stamp a cin loh hangin, WIC nga lo ne, i bill a cin loh hangin, tuni na a diak diak in na, i kam i muk panin na, i siate hoih tak a i pahtawi ding, Topan thupha ong pe ta hen. Paunak Lai Siangtho lian 12, a neu 12 na, i kam i muk i thupi zia, i zang na ding tuni na, siate pahtawi ni na hi. Hong sim khin wa meng. Paunak Lai Siangtho lian 12, a neu 12 na. Mite in kam hoih pau na hangin, cia no. Kam hoih pau, pahtawi na. I siate i kam taw, i pahtawi na, kam hoih hangin. Thaman nga a, a sepna bang un zong, thaman nga hi. Tua ahi mani na, siate pahtawi na ci pen, na sep hoih kha ria, i kam taw i pahtawi tak ciang in na, thaman hi ci tuni na. Topa nong pia hi, i sep thei, i kam pen tuni na hoih lam a i zat thei ding, thupi sa ing. Nung Sizang lam bel thei keng ko, Tedim lam ci phan zang ning. Tedim lak a kam siam le Saizang kam siam ci na, zang e, Saizang kam siam ci na, tak tak zo kam bel siam dau dau lai ve. Pawlkhat ten Saizang te pau pen, nat ve, na ring hoih ci zo ve ci na. A dang te Tedim mite bel, kam siam lo pha dia. Lungdam na pi na, i kam pan in na, lungdam ki ci thei lo, mawk hi. Kei bang ka hô phat ka pa te bang pen. Amau Tuithang pan lo sang mi na kam siam lo pha dia ka pa. A lungdam lo hi lo. I gua zo na i ham pan na te hong pahtawi ma mi a. Ahi a lungsim sung a kam pan pusuak lo. Tedim a sang ka ka lai. Mi lui ten te lui stipend a ci khat om mai ve kumpi ten lai pil te. Letsong bang ca bonus a kum khat nang pia na tua lai a tam mah mai ve. In ka sang khak cia, min nga zo lo kei bek ka khan sung a ken stipend nga cin lungdam lo na in cia na ka pa ka piak le. Lungdam lo cia pau lo na. Kho da ki yu yau le mo ke. Dena sia pa cia appreciation ci ma nga ki dam. Hin a lungsim bel hoih ma ka pa. Lungdam ma hi ong ang tan. Ahi a kam pan gen khe lo. Tua man tuni na a hoih lo i ngai na te pai khe na. I kam pan in na tuni na. I sia siama te lungdam na i ko thei ding. I kam te Topan thupha pia na. Tua, a ki ding na, tuni na, lungdam ko na, na hoih bek tham lo i kam taw, i pulak thei ding thupi sa ing. Tua te siate pahtawi ni na, tuni na, i ngaisun ding a thu thum na, bang thupi sa ka yam ci le, mipi ten a lai su hi a kam pi pia na, pia, i siate pia, a be hi mo, bang phattuam na, mi di hen, siate pahtawi pe ke mo, i bil dong ei, i jing cang khai jang, haksa ke ci dan hong, a ngaisun nam kha ko le. Siate pahtawi na hoih a zong i kam taw zong na sum le pai taw i pahtawi ciang na a mawk na hi lo hi ci Lai Siangtho Pasian kam a ka hong sim nuam hi. Dena ka ja siate lo zong Pasian sathau nil hi ci na i pahtawi jan tua na i ngaisun le a ding thaman hi to hi. Lai Siangtho lui sung a Pasian sathau nil ngiat pen mi nam thum om hi. Kumpite sathau ki nil hi. Siampite sathau ki nil hi. Kamsangte sathau ki nil hi. Tua ahi mani Lai Siangtho na ka sathau nil pa, ka sathau nil nu a ci ciang na, Pasian sathau nil hi. Pasian nasem te pen. Tuni na i it ciang in, i piak ciang in, i panpi ciang in, a piu ta vo i hui pan ciang in. A hoih na kem pa i piak ciang in na, sum na bang in na. No a pan in na bei na, om nawn lo na ciang lai Lai Siangtho. Topa Jesu na, a ci kammal khat. Tuni na, siate hoih tak a a pahtawi kem to a in. Topa kamciam khat hong sim nuam hi. Mate lian 10, a neu 41 na su na. Topa Jesu bang na ci hiam ci le. I sathau nil, kamsang ahi zong, siampi ahi zong, kumpi ahi zong, Pasian sathau nil te, i pahtawi a, i it a, i sang a, thupi i sak le, bang hamphatna nga ding hiam ci le. Mate lian 10, a neu 41 na. Pasian kamsang pa in, kamsang pa ahi mani na, tua kamsang pa a ngai te in, a hu te in, a panpi te in, a pahtawi te in, Pasian kamsang pa thaman a nga ding hi. Mi siangtho in, mi siangtho ahi mani na, tua mi siangtho a ngai te, a hu te, a panpi te, a pahtawi te in, mi siangtho thaman a nga ding hi. Thaman ci. Tuni i piak i siate i piak pen letsong hi lo hi. Thaman hi. Note thaman ding hi. Pasian kamsang te, Pasian sathau nil te, i piak ken pen thaman hi. Letsong pen i mawk piak hi a, tuni i thaman hi ci, tuni na, i tel ding thupi. Lai Siangtho nun, to Pasian thaman hi na thaman ci. Thaman hi ci pen i piak a kisang lo mi. Company a i sep tak ciang in na, a tam zaw ka ni ca pe ce kong pa he. Ni khat sem in gim mahmah so bang so te, ka sum ngah lo ding hi teh. Hong pia un, ka thaman ngah lo ding hi teh. Ka kha sem gim lua, kei ko mai ni na. Kal nih nasep pen na thaman pai hi. U te nau te, Pasian sathau nilh i piak pianna, i beina, i sumna khempeuh pen tuni-in na piak letsong hi lo a, siate letsong hi lo. Thaman hi in, ni khat vantung gam na tun ciangin hih siampipa ngah zah dollar song khat a ngah leh tuni-in nang zong thaman tua zah ngah ding ci hi. Kamsangpa, siampipa, mi siangthopa ngah zah, tua zah na, sawm na piak zah pen nang vantung ah thaman sawm a kikhol hi. Thaman hi, letsong hi lo hi. Letsong pen kingah kik lo hi. Thaman i cih pen i sep thaman hong kipia ding hi. Tua manin tuni siate pahtawina, mi siangthote itna i lahkhiatna khempeuh pen thaman hi a, Topa'n ni khat hong thukkik ding hi cih Topa kamciam, mipi khempeuh in i san kim ding Topa'n thupha pia ta hen. A tawpna leh lina, tuni siate, Pasian sathau nilhte, pahtawi ni ahih manin happy na tawh, dena thaman a sang sia siama teng na din nopnate uah hong ding dih vo le, Pasian sathau nilh sia siama teng ding dih vo le, lungdam ei. Pasian sathau nilh sia siamate, kei zong no bang mahmah hi-in, i Topa lenggah huan ah Pasian sathau nilh khat hi ing. A dang kong gen ding om lo hi. Ahi zongin Topa sathau nilhna muhna, i mipi khempeuh mi maipha i ngah nading kei zong ngah lo keng, no zong haksa in teh. I pawlpi mi khempeuh i pahtak ding ngah nading zong haksa in teh. I gamtatna khempeuh uah paubanna om lo, siang sinsen ding cih zong haksa kha in teh, i zo kei in teh. I kampauna khempeuh uah zong mawhna om lo ding cih zong haksa in teh. Ahi zongin Pasian sathau nilhte, tuni-in khat kong gen nuam ing. Pasian hong piak na meivakte uh cikmah hunin mitsak ngei kei un. A tawntungin Pasian hong piak meivak tangsak un. Keep your lamp burning. Na meivakte uh, na meikhuakte uh tangsak den un ci-in tuni-in hong vaikhak nuam ing, tung na mei na tuki ko. Saul kumpipa Pasian sathau nilh hi. Ahi zongin a sathau nilhna a mei tangsak nawn lo ahih manin Pasian in sathau nilhna hemkhia hi. Thuman lo-in kumpi hi napi-in ama sep ding ahi lo siampi-a hong sem, kamsangpa in a vekpi-in that mang in cih that lo, thuman lohna, kiphatsakna, tua hangin sathau nilhna kangsak hi. Samson a sathau nilhna, Pasian sathau nilhna a ngah laitakin a minthang mahmah, vanglian mahmah hi. Ahi zong leitung gualnopnate, nek leh dawnte, nopsaknate sungah a kidiah ciangin Pasian sathau nilhna kangsak hi. Tuni-in Topa sathau nilhte, Topa hong piak ahi sathau nilhna na kansak kei nak uh leh, i kampauna, i gamtatna pan picing zo kei mah hang, mi khempeuh pahtak i ngah loh hangin, sathau nilh Pasian tua sathau, tuni-in i meikhuak sungah tua sathau i kuansak leh, i pawlpi Topa na lam ah makaih to ding ahih manin, tuni-in Pasian sathau nilh khempeuh, Ka tuute cing in ci-a hong vaikhak Jesu Khrist hong kilat kik ni ciangin eite thaman hong puak ding. Dik kisakna lukhu, a vul ngei lo lukhu, tua lamenin, Topa maitang en in na i sep leh, Topa na puak zo nading hi ci-in vaikhak nuam ing. Paul in, Galdona khempeuh ka do khin zo hi. Kung muita-in ning khempeuh a tawp dong ka tai hi. Tu-in kei adingin dikna lukhu hong ngak ta hi. Pasian nasemte gensiatna ah zong, bawlsiatna ah zong, haksatna a thuak pente. Ahi zongin tuni-in hong kipahtawina, a vul thei pahtawina, sumte, dollarte, vante tungah ding lo zaw-in, tuate hong kipia lungdam, hong kipia kei leh tuate tung i nuntak nading lo-in, i nasep nading lo-in, Ka tuute cing in ci-a hong sam ahi Jesu Khrist en in, hong paikik ciangin ama'n hong puak ding ahi a vul thei lo, a mial thei lo, a bei thei lo hih pahtawina lukhute en in Topa lenggah huan sungah tuni-in a pang so de na, Pasian sathau nilh khempeuh leh tuni-in hong pai khempeuh tungah Topa'n thupha pia ta hen. Amen.